ན་མོ་གུ་རུ། གང་ཞིག་འཁོར་བའི་རྒྱ་མཚོ་མཆུ་སོགས་རང་བཞིན་བརྒལ་དཀའ་བ་ལས་སྒྲོལ་བར་མཛད་པའི་བཀའ་བརྒྱུད་རིན་པོ་ཆེ་ཡི་སྤྱོད་པ་རྣམ་པར་དག་པའི་རྒྱན་ཅན་བྱིན་རླབས་ཀྱི་ཆུ་རྒྱུན་རྒྱ་མཚོ་ཆེན་པོའི་ཡོན་ཏན་ཟད་མི་ཤེས་པ་སྨོན་ལམ་རྒྱ་ཆེ་ཞིང་ཡུན་རིང་བ་ལྷུན་གྱིས་གྲུབ་པའི་སྒྲུབ་བརྒྱུད་དྲི་མ་མེད་པའི་བླ་མ་དམ་པ་རྣམས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ཞིང་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། བྱིན་གྱིས་བརླབ་ཏུ་གསོལ་ལོ། རྡོ་རྗེ་འཆང་དབང་ཏེ་ལོ་ནཱ་རོ་ཞབས། མར་མི་དྭགས་སོགས་ཕག་གྲུ་འཇིག་རྟེན་མགོན། བཀའ་དྲིན་གསུམ་ལྡན་རྩ་བའི་བླ་མའི་ཞབས། རྩ་བརྒྱུད་བླ་མ་ཡི་དམ་མཆོག་གསུམ་ལ། གསོལ་བ་འདེབས་སོ་བདག་རྒྱུད་བྱིན་གྱིས་རློབས། བདག་སོགས་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་བློ་ཆོས་སུ་འགྲོ་བར་བྱིན་གྱིས་རློབས། ཆོས་ལམ་དུ་འགྲོ་བར་བྱིན་གྱིས་རློབས། ལམ་འཁྲུལ་བ་སེལ་བར་བྱིན་གྱིས་རློབས། འཁྲུལ་བ་ཡེ་ཤེས་སུ་འཆར་བར་བྱིན་གྱིས་བརླབ་ཏུ་གསོལ། དེ་ཡང་མ་གྱུར་ནམ་མཁའི་མཐའ་དང་མཉམ་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཐོབ་བྱ་བླ་ན་མེད་པ་རྣམ་གྲོལ་གཏན་དུ་བདེ་བ་རྒྱལ་བ་ཡང་དག་པར་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་དམ་པ་མྱུར་དུ་ཅི་ནས་ཀྱང་ཐོབ་པར་བྱའོ་ སྙམ་པའི་ཀུན་སློང་བསམ་པ་སེམས་བསྐྱེད་བཟང་པོའི་གསལ་བཏབ་སྟེ་གསན་པར་ཞུ། ནང་པའི་ཆོས་སྐུལ་ཚོགས་པའི་སྡེ་ཁག་ཚང་མའི་ནང་ཐུགས་གསན་མཛད་མཁན་ནི་གསན་མཁན་ཆོས་གྲོགས་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་ཞུ་ཅེས་དང་། མདང་ནེ་ཚོགས་པ་མཉམ་མེད་སྒམ་པོ་པའི་གསུང་ང་མཛད་མཁན་ནི་ཉམས་ལེན་ནི་གསུང་ཆོས་དྭགས་པོ་ཐར་རྒྱན་ནི་ནང་ང་ཐུགས་ཏེ་དེ་རིང་མང་ཉུང་ཅིག་ཞུ་ཅེས་ཡིན། སྐྱོད་པ་ས་ནེ་ད་མདང་ང་ལ་ང་དང་མདོ་མའི་ནང་ང་རྒྱུ་དང་རྟེན་དང་རྐྱེན་དང་ནི། ཐབས་དང་འབྲས་བུ་ཕྲིན་ལས་ཏེ། བླ་མེད་བྱང་ཆུབ་སྤྱི་སྡོམ་དྲུག་བློ་ལྡན་རྣམས་ཀྱིས་ཤེས་པར་བྱ། ཟེར་ཏེ་གསུང་ང་མཛད་མཁན་ནང་བཞིན་ནི། ད་ག་ཟུག་ང་དང་ད་ཡུན་གཙོ་བོ་ཁྱེད་ན་དེ་ནི་ག་ཟུག་གི་ང་དང་ ད་སེམས་ཅན་ཚང་མ་དེ་ནི་མ་རིག་པའི་བཞག་སྟེ་རྒྱུས་མ་ཆ་ལས་བསགས་ལས་དེ་ལ་དེ་ནི་འཁོར་བ་ལ་འཁོར་ར་ཀྱག་གསུངས་པ་སང་ད་དེ་ཚོགས་པའི་འཁོར་མཁན་བོ་ད་བདེན་པའི་རང་ང་དང་འཁོར་བྱེད་ཅན་ནི་རྒྱུ་ག་ཟུག་ཅིག་ཡིན། ནམ་ནེ་དེ་ནི་ང་དང་ཡིན་དུས་ཤིག་ནེ་ཕར་ལ་འཁོར་རིན་ཡོངས་ཏེ་ཡིན། འཁོར་མཁན་བོ་སུ་ཡིན། ག་ཟུག་ཞིག་གི་བཞག་སྟེ་འཁོར་ཏེ་ཡིན་ཟེར་མཁན་ནི་སྐོར་ལ་ང་དང་རྒྱུས་སོང་། ཡིན་ན་ཡང་དེ་ནི་ཨི་ཙོགས་སེ་དེ་ནི་ང་དང་ཡིན་ནོར་རེ་ཆ་མཁན་འཁྲུལ་ལེ་ཆ་མཁན་བོ་བཞག་སྟེ་ཡོང་བ་ཀྱག་པ་ད། ཨི་ཙོགས་དེ་ནི་ང་དང་ཡིན་འཁྲུལ་བ་བོ་ལ། དེ་ནི་ཁོ་རང་ནམ་ཞིག་ན་ཞག་ཞིག་ན་ཁོ་རང་དེ་ནི་ང་དང་འཁྲུལ་བའོ་མེད་མཁན་ཆ་ཆ་ཞིག་ཡིན་ནོ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནོ་ཟེར་ཏེ་དྲིས་ན་མཉམ་པོ། འོ་དེ་ནི་དེའོ་མེད་མཁན་ཆ་ཆ་ཞིག་ཁོ་རང་མེད་མཁན་སོང་དང་ཤིང་ཤི་མ་ནི་མེད་ཀྱག་ཅི་ཡ་ཞུ་ན། དེ་ནི་ང་དང་འཁྲུལ་ལེ་ཡོད་མཁན་བོ་རང་རང་སོ་སོ་དེ་ནི་མ་འཁྲུལ་ཅེས་ཞིག་གི་ཕི་ཡ་མ་ནོར་ཅེས་ཞིག་གི་ཕི་ཡ་རང་རང་སོ་སོ་དེ་ནི་ལམ་མེད་ཀའོ་ང་དང་ཡིན་ཐོས་བསམ་སྒོམ་གསུམ་མེད་ལམ་མ་འཇུག་དགོས་ས་ནོ་ཟེར་ཏེ་ད་དེའོ་གསུང་བ་མཛད་ཀྱག་ཧ་ལ་ལེ། སོང་པ་ས་ནི་ད་དེ་ཙོགས་སེ་ཐོས་བསམ་སྒོམ་གསུམ་མེད་ལམ་མ་ང་དང་འཇུག་སྟེ་ཞུ་ན་ཡང་ན་ང་དང་ལམ་མེ་ཐོག་པའི་ཁ་ཡོངས་ཏེ་ཐོས་པའི་ཤེས་རབ་བསམ་པའི་ཤེས་རབ་སྒོམ་པའི་ཤེས་རབ་རྒྱུད་ལ་སྐྱེས་ཏེ་སྟིང་ནེ་དེ་ནི་ག་ཟུག་ང་དང་ཡིན་སེམས་མེད་རང་བཞིན་ལ་ཡོད་མཁན་ནི་སེམས་མེད་རང་བཞིན་འོད་གསལ་ཞིང་དྲི་མ་མེད་པའོ། དེ་ནི་ག་ཟུག་དྲི་མ་མེད་མཁན་ནི་ཚུལ་ལ་གསལ་པོ་ཆ་ཐུབ་ཅེས་ཅན་ཡོད་དེ་ནོག་དེ་ཙོགས་སེ་དྲི་མ་ཚང་མ་ང་དང་སྤང་ཚར་བའི་སྟིང་ནེ་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ཟེར་མཁན་བོའང་དེ་ནའོ་རང་ཡིན་ནོག་འོ་དེ་སྐྱོད་པ་ས་ནི་ད་ང་དང་བློ་ཡི་དྲི་མ་དེ་ནི་ག་ཟུག་སལ་མ་སལ་བའི་ཁ་ནེ་རག་ལས་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག་ད་དེའོ་སལ་ཐུབ་ན་ཁོ་རང་རང་བཞིན་ལ་ཡོད་མཁན་ནི་དེ་ནི་ང་དང་ ཡོན་ཏན་བོ་ཚང་མ་དེ་ནི་སལ་པོ་ནང་སལ་པོ་འགྱུར་ཐུབ་ཅེས་ཅན་བོ་ཡོད་དེ་ནོག་དེ་ཡོད་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ང་དང་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ཏེ་འབོར་བཏང་ཅེས་ཤིག་འགྲིག་ག་མ་ནོག་དེ་ཡོང་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ད་ང་དང་ཚོགས་བསགས་སྒྲིབ་སྦྱང་ལ་མ་འཇུག་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་ཏེ་ད་འོ་དེའོ་གསུང་བ་མཛད་ཀྱག་སོང་པ་ས་ནི་ད་དེ་ཙོགས་སེ་དེ་ང་དང་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་རིན་པོ་ཆེ་ཞིག་ཐོབ་དགོས་ཟེར་ན་ ད་དེ་ཐོབ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་དེ་ནི་ག་ཟུག་ཞིག་ང་དང་འབད་བརྩོན་ཅོ་དགོས་ཤེས་ཅན་ཅིག་ཡོད་དེ་ནོག་ཟེར་ཏེ་དྲིས་ན་མཉམ་པོ། འོ་ད་དེ་བོ་ལ་དེ་ནི་ང་དང་འབད་བརྩོན་ཅོ་ཅེས་ལ་ང་དང་རྒྱུ་རྐྱེན་མང་པོ་ཞིག་ཚང་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་ཏེ་གསུངས་འདུག་ཨ། ད་དེ་བོ་ཅི་ནོག་ཞུ་ན། དེ་ནི་ག་ཟུག་ང་དང་མགོ་མ་ཁོ་རང་ང་དང་རྒྱུ་སོང་ན་མཉམ་པོ་ད་ང་དང་རྒྱུ་ནི་བདེ་གཤེགས་སྙིང་པོ་སྟེ་དེ་ནི་སེམས་ཅན་ཚང་མ་དེ་ནི་ང་དང་རྒྱུ་བདེ་བར་གཤེགས་པའི་སྙིང་པོ་ཡོད་མཁན་ནང་དེ་ཡོད་པ་ཙམ་ཞིག་འགྲིག་ག་མ་ནོག་རྟེན་དང་སོང་ན་མཉམ་པོ་རྟེན་ནི་མི་ལུས་རིན་ཆེན་མཆོག་གསུངས་སོ། དེ་ནི་ང་དང་རྟེན་དལ་འབྱོར་18ཚང་བའི་ལུས་རྟེན་དང་སེམས་དད་པ་རྣམ་གསུམ་ལྡན་ཏེ་ཡོད་མཁན་ནི་མི་ལུས་རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་ཏུ་གྱུར་པ་ཅིག་དགོས་ས་ནོག་དེ་ནི་ང་དང་རྐྱེན་དང་སོང་ན་མཉམ་པོ་དེ་ཡང་ང་དང་སྐུལ་མ་ཅོ་མཁན་ནི་རྐྱེན་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་མཚན་ཉིད་དང་ལྡན་པ་ཞིག་ཡང་ཁྱེད་རང་འཕྲད་དགོས་ས་ནོག་ཏེ་ཙམ་ཞིག་ཡང་མ་འགྲིག་པ་ཏེ་ནེ་ཐབས་དང་སོང་ན་ཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་ཐབས་ཀ་བོ་ང་དང་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ནི་ལྟ་ན་མཛད་ཁན་ནི་གདམས་ངག་པོ་ཏེ་ནེ་ག་ནེ་མེད་པ་ཁྱེད་རང་ཉམས་ལེན་ཅོ་དགོས་ས་ནོག། ཏེ་ལ་བརྟེན་ཏེ་འབྲས་བུ་སོང་ན་ཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་འབྲས་བུ་རྫོགས་སངས་རྒྱས་ཀྱི་སྐུ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཐོབ་ཐུབ་པ་ནོག། ཏེ་ཙོགས་སྐུ་ཁྱེད་དེ་ན་ཏེ་ནེ་བླ་མེད་དེ་བྱང་ཆུབ་ཞུ་ཁན་བོ་ཏེ་བོ་ཨིན་ནོག། ཏེ་ནེ་ང་དང་ཨིན་རང་བཞིན་རྣམ་པར་དག་པའི་སངས་རྒྱས་ཞུ་ཁན་བོའང་ཏེ་ན་བོ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཏེ་བོ་ཏེ་ནེ་ཀ་ཟུག་གོ་མ་ནེ་ཁོ་རང་ཡོད་ཁན་བོ་ལ་དག་ས་ང་དང་ཧུན་མེད་ལ་སྒྲིབ་པ་ཚང་མ་སྒྲིབ་སེ་ཡོད་ཁན་བོ་ང་དང་མེད་ཁན་ཅོས་ཏེ་འོ་ད་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཨིན་ད་གློ་བུར་སྒྲིབ་དག་སངས་རྒྱས་ཞུ་ཁན་བོ་ཏེ་ན་རང་རྒྱུད་ལ་ནོག། ཏེ་ཙོགས་སེ་འབྲས་བུ་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་རིན་པོ་ཆེ་ཐོབ་ཐུབ་པ་སང་ཏེ་ཐོབ་པའི་སྟེང་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཕྲིན་ལས་ཞུ་ན་ཉམ་པོ་ད་ཕྲིན་ལས་རྟོག་པ་མེད་པའི་འགྲོ་དོན་བོ་མཛད་ཐུབ་པ་ནོག། འོ་ཏེ་ཙོགས་སེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་དོན་དག་ཀ་བོ་དྲུག་གི་ཐོག་པའི་ཁ་ནེ་ད་ཙོགས་ཁྱེད་རང་ཉམས་ལེན་ཅོ་ཅེས་སི་ཚིར་ཀ་བོ་ནེ་ཀ་ཏེ་ཟུག་ཤ་ཡོང་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་དོ་བ་ད་ཏེ་བོ་སོང་བ་ད་ཀྱག། ད་ཏེ་བས་ན་ནི་ཏེ་ནེ་མདང་ང་དང་ད་དེ་རྣམས་ཀྱིས་ནི་ལུས་རྣམ་གཞག་བསྟན་པ་ཙམ་ཡིན་ནོ་ཟེར་ཏེ་ད་ང་དང་ལུས་རྣམ་གཞག་ཞུ་ནའང་ཏེ་ནེ་ང་དང་ད་བསྟན་བཅོས་ཟེར་ན་ནི་བསྟན་དོན་སྙིང་པོ་གཙོ་བོ་ཏེ་ནེ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་མིན་ཟེར་ཁན་བོ་ད་ང་ལ་མང་ཉུང་ཅིག་ཞུས་ཏེ་ཡིན་ནོག་དཔེ་ནང་སྦྱར་ཏེ། ད་དེ་རིང་ང་དང་དབྱེ་བའི་ཁ་ནེ་དང་པོ་ཡིན་ནོག་ཀ་བོ་ཁྱེད་དེ་ན་རྒྱུ་ནི་བདེ་གཤེགས་སྙིང་པོ་སྟེ་ཟེར་ཁན་བོ་ད་འོ་ཏེ་གསུང་བ་མཛད་ཁན་བོ་རྒྱུ་བདེ་བར་གཤེགས་པའི་སྙིང་པོ་ཞུ་ཁན་བོ་ཀ་ཟུག་ཅིག་ཡིན་མིན་ཞུ་ཁན་བོ་ཏེ་བོའི་སྐོར་ལ་ཡིན་ནོག། ད་ཏེ་བོ་ལ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཡང་ས་བཅད་ད་ཡིན་ན་ཟུག་གི་ང་དང་མང་པོ་ཞིག་ཡོང་འདུག་པ། ད་ཏེ་ན་ནང་སྡོམ་བདེ་མོ་ཅོས་ཏེ་ཏེ་ནེ་གོ་མ་ང་དང་ས་བཅད་གཉིས་སི་ཐོག་པའི་ཁ་ནེ་ཞུ་ན་ཧ་ལ་ལེ་ཀ་བོ་ཁྱེད་དེ་ན་བདེ་གཤེགས་སྙིང་པོ་ཏེ་ནེ་ང་དང་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ཡོད་ཁན་བོ་ལ་ལུང་གིས་སྒྲུབ་པ་དང་རིགས་པས་སྒྲུབ་པ་ཟེར་ཏེ་ན་ག་གཉིས་སི་ཐོག་པའི་ཁ་ནེ་ཞུ་ཡིན། སོང་པ་སང་ད་ཏེ་བོ་ལ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཡིན་ད་གོ་མ་གོ་མ་བདེ་གཤེགས་སྙིང་པོ་ཀ་བོ་ཁྱེད་དེ་ན་ཡོད་ཁན་བོ་ཏེ་ནེ་ལུང་གིས་སྒྲུབ་ཚུལ་བོ་ཡིན་ཀྱག། ད་ཏེ་ལ་བདེ་གཤེགས་སྙིང་པོ་བསྟན་པ་ད་ནི་ཡན་ལག་རྒྱས་པར་འཆད་དོ། ད་མདང་ང་ལ་མདོར་བསྟན་པོ་བསྟན་པའི་སྟེང་ནེ་ད་ཡན་ལག་རྒྱས་ཤ་སི་ཐོག་པའི་ཁ་ནེ་དབྱེ་བའི་ཁ་ནེ་གསུང་བ་མཛད་ཅེས་ཟེར་ནོག། དེ་ལ་དང་པོ་རྒྱུ་ནི་བདེ་གཤེགས་སྙིང་པོ་སྟེ་ཞེས་པ་ནི་ད་སྤྱིར་བཏང་མདང་ང་དང་མདོར་བསྡུས་ཤིག་ང་ལ་བསྟན་ཏེ་ཡོད། ད་ཏེ་བའི་ཁ་ནེ་ལྷག་མ་བོ་ད་རྒྱས་པ་ཅོས་ཏེ་གསུང་ཅེས་པོ་ལ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ལུང་གི་གསུང་ཚུལ་བོ་ཡིན་ཀྱག་ད་གོ་མ། འོ་ན། འཁོར་བ་འཁྲུལ་བའི་རང་བཞིན་འདི་ལས་གྲོལ་ནས་བླ་མེད་ཀྱི་བྱང་ཆུབ་ཐོབ་དགོས་པ་དེ། བདག་ཅག་ལ་སོགས་པ་གང་ཟག་དམན་པ་དག་གིས་འབད་པ་བྱས་ཀྱང་ཐོབ་པར་ཅང་འགྱུར་རམ་སྙམ་ན། ད་གོ་མ་ཀ་བོ་ཁྱེད་དེ་ན་འོ་ད་བདེན་པའི་རང་ང་དང་ཡིན། འོ་ན་འཁོར་བ་ཏེ་ནེ་ང་དང་འཁྲུལ་ལེ་ཡོད་ཁན་ནི། ཀ་བོ་རྒྱུས་མ་སོང་བ་ཧ་མ་གོ་བ་མ་ཤེས་པ་དེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་འཁོར་བའི་རྩ་བར་གྱུར་པའི་བདག་འཛིན་གཏི་མུག་པ་ཡོད་ཁན་བོ་ཏེ་བས་ཡོད་བཞག་སྟེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ད་འཁོར་བ་ལ་འཁོར་ཏེ་ཡིན་ཨི་ཙོགས་སེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་འཁོར་བ་ལ་འཁོར་རེ་ཡོད་ཁན་ཨི་བས་ ཏེ་ནེ་ཐར་ཐུབ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ། ཏེ་ནེ་ང་དང་ཡིན་ཀ་བོ་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་རིན་པོ་ཆེ་ཟེར་ཁན་བོ་མེད་ཀ་མེད་ཐོབ་དགོས་འདུག། ཏེ་བོ་མ་ཐོབ་ན་ཏེ་ནེ་བདེན་པའི་རང་ང་དང་སྲིད་ཞི་གཉིས་ཀའི་མཐའ་ལས་གྲོལ་ཐུབ་པ་མི་རུག། ཏེ་གྲོལ་ཐུབ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ། ཏེ་ནེ་བྱང་ཆུབ་ཐོབ་དགོས་ས་ནོག་པ། ཏེ་བྱང་ཆུབ་པའང་ཏེ་ནེ་བླ་ན་མེད་པའི་བྱང་ཆུབ་ཅིག་ཐོབ་དགོས་ས་ནོག་པ། ཏེ་སང་ལྟ་ག་ཐོབ་ཅེས་མེད་ཁན་ནི་བྱང་ཆུབ་ཀ་བོ་ང་དང་བྱང་ཆུབ་སྙིང་པོ་མཆིས་ཀྱི་བར་ཟེར་ཏེ་ད་སྙིང་པོ་བྱང་ཆུབ་མ་ཐོབ་ཀྱི་བར་དུ་ཟེར་ཏེ་ང་དང་ཐེག་ཆེན་སེམས་བསྐྱེད་དེ་ན་ཁས་ལེན་མཛད་ཁན་ནང་བཞིན་ནི་འོ་ད་ཏེ་ནེ་ཏེ་གཙོ་བོ་མཐར་ཐུག་གི་བྱང་ཆུབ་པོ་ང་དང་ཐོབ་དགོས་ཟེར་ཀྱག་པ། ད་ཏེ་ཐོབ་དགོས་པ་སང་ཏེ་ཐོབ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ། བདག་ཅག་ལ་སོགས་པ་གང་ཟག་དམན་པ། ད་ང་དང་རང་ཙོགས་ཀུན་མི་ཀ་བོ་འུ་ཐུག་ཞུ་ནོག་ཕལ་པ། ང་དང་རང་ཙོགས་ཀ་བོ་ཁྱེད་དེ་ན་ང་དང་བདེན་པའི་ད་ཉོན་མོངས་ངི་ལས་དང་ཉོན་མོངས་ངི་ཏེ་ནེ་ཁྲོད་ནེ་འཁོར་རིན་ཡོད་ཁན། འོ་ད་དེ་ནི་ང་ཏང་དག་ས་དེ་ནི་ཀ་བོ་སྐྱེ་འཇིག་ཕྲ་དང་ན་མཉམ་པོ་དེ་ན་མ་ལ་ང་ཏང་ཧྲོ་ཡོང་དང་ཅེས། སྐྱེ་འཇིག་ཕྲ་དང་ན་མཉམ་པོ་དེ་ན་མ་ལ་ཆགས་པ་སྐྱེ་ཅེས། སྐྱེ་འཇིག་ཕྲ་དང་ན་མཉམ་པོ་དེ་ན་མ་ལ་དེ་ནི་ང་ཏང་གཏི་མུག་པ་ཧ་མ་གོ་ཁན་ནི་ལམ་གུན་ནི་ཁ་ཆ་ཆོག་ཆོག་ཡོད་ཁན་ནི་ང་ཏང་རང་ཅང་གང་མ་ཤེས་ཁན་ནི་མི་ཞིག་མི་དམན་པ་ཞིག་ཤོད་ཀྱང་པ། དེ་ནི་ང་ཏང་སོ་སོ་སྐྱེ་བོ་ཚོ་གུན་ལ། འོ་དེ་ནི་གང་ཟག་དམན་པ་དག་གིས་ཞུ་ན་ང་ཏང་རང་ཚང་མས་གལ་ཏེ་སྐད་དེ་གཙོ་བོའི་སངས་རྒྱས་ཐོབ་ཅེས་ཅན་ནི་ལམ་གུན་ལ་འབད་བརྩོན་ཅིག་ཅོ་བ་ཨིན་ན་ཡང་འབད་པ་བྱས་ཀྱང་། འབད་བརྩོན་ཅིག་ཅོ་ད་ཅོ་ཨིན་པ་ཅོ་ན་ཡང་དེ་ནི་ཐོབ་པར་ཅང་འགྱུར་རམ་ཟེར་ན་དེ་ནི་འབད་བརྩོན་ཅོས་ཏེ་སྟིང་ན་ཀ་བོ་ང་ཏང་བླ་མེད་དེ་བྱང་ཆུབ་ཡང་ན་ང་ཏང་མཐར་ཐུག་གི་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་རིན་པོ་ཆེ་ཞུ་ཁན་བོ་དེ་ནི་ཐོབ་ཐུབ་ཅེས་ཅིག་ཅང་ཨིན་ན་ཧེ་གསུང་བ་མཛད་ཀྱང་འགྱུར་རམ་སྙམ་ན། འོ་ད་དེ་བོ་ལ་དེ་ནི་ཅི་གསུང་བ་ཀྱང་ཞུ་ན་དེ་དྲི་བ་བོ་ལ་འབད་པས་བསྒྲུབས་ན་བྱང་ཆུབ་ཅི་སྟེ་མི་ཐོབ་སྟེ། འོ་ཅི་ཡ་ད་ང་ཏང་རང་ཚང་མ་དེ་ནི་ཀ་ཟུག་གུ་བསམ་པ་སྐྱེས་ཏེ་ཐོས་བསམ་སྒོམ་གསུམ་མི་ལམ་མ་འཇུག་སྟེ་འབད་བརྩོན་ཅིག་མཛད་ད་ན་དེ་ནི་ང་ཏང་དེ་གཙོ་བོ་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་བོ་ཅི་ཕི་མི་ཐོབ། བདེན་པའི་རང་ཐོབ་ཅེས་ཨིན་ནོག་ཞུ་ཀྱང་ད་མི་ཐོབ། ཅི་སྟེ་མི་ཐོབ་སྟེ། ད་ཅི་ཕི་མི་ཐོབ། ཐོབ་ཅེས་ཡོད་ཀྱག། ད་ཡོད་ཅེས་ཐོབ་ཁན་ནི་དེ་ནི་རྒྱུ་མཚན་ངོ་མ་བོ་དེ་ནི་ང་ཏང་ལུང་གི་སྒྲུབ་པ་ནོག། བདག་ཅག་ལ་སོགས་པ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་རྒྱུ་བདེ་གཤེགས་སྙིང་པོ་ཡོད་པའི་ཕྱིར་རོ། འོ་ད་ང་ཏང་རང་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ཐོབ་པ་ནོག། ཅི་ཕི་ཞུ་ན་ང་ཏང་རང་ཚང་མ་ལ་ཁྱེད་ལྟ་ན་དེ་ནི་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ང་ཏང་རང་ད་ཨིན་ད་ཨིན་སུ་སེམས་ཅན་ཅིག་ན་དེ་ཚང་མ་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་རིན་པོ་ཆེ་ཐོབ་ཅེས་ཅན་ནི་རྒྱུ་ངོ་མ་ བོ་དེ་ནི་ང་ཏང་བདེ་གཤེགས་སྙིང་པོ་ཞུ་ཁན་བོ་ཨིན་ནོག། འོ་དེ་བདེ་གཤེགས་སྙིང་པོ་ཞུ་ཁན་ནི་རྒྱུ་ཁྱེད་ལྟ་ན་ང་ཏང་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ཡོད་དེ་ནོག། འོ་ད་རྒྱུ་ཡོད་པ་སང་ཡོད་ཟེར་བ་ཙམ་ཅིག་ནི་འགྲིག་ཡ་མེད་ཀྱང་བདེན་པའི་རང་དེ་ནི་ཡོད་ཁན་ནི་རྒྱུ་ལ་ང་ཏང་རང་ཚང་མས་ཞིང་ས་བཟང་པོ་ཞིག་ག་བཏབ་སྟེ་དེ་བོ་ལ་འབད་བརྩོན་རྒྱལ་ལ་ཞིག་ཅོས་ན་འབྲས་བུ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཞིག་ཡོང་ང་ནོག། དེ་ན་གཙོ་བོ་དེ་ནི་ང་ཏང་རང་ཚང་མས་འབད་བརྩོན་རྒྱལ་ལ་ཞིག་མཛད་ཐུབ་ན་ཐོབ་ཅེས་ཏན་ཏན་ན་ཡོད་དེ་ནོག། ཀ་བོ་སངས་རྒྱས་གོ་འཕང་རིན་པོ་ཆེ་ཐོབ་ཅེས་ཅན་ནི་རྒྱུ་ང་ཏང་ཚང་མ་ཡོད་དེ་ནོག། ད་དེ་ཡོད་ཁན་བོ་ལ་ལུང་གི་སྒྲུབ་ཚུལ་བོ་དེ་ལྟར་ཡང་ཏིང་ངེ་འཛིན་གྱི་རྒྱལ་པོའི་མདོ་ལས། ད་མདོ་ཏིང་འཛིན་རྒྱལ་པོའི་ནང་ང་ཅི་གསུངས་སོ་ཡོད་ཀྱང་ཞུ་ན། བདེ་གཤེགས་སྙིང་པོས་འགྲོ་ཀུན་ཡོངས་ལ་ཁྱབ་ཅེས་གསུངས་སོ། འོ་ད་དེ་ནི་ཀ་ཟུག། བདེ་གཤེགས་སྙིང་པོ་ཞུ་ན་དེ་ནི་ང་ཏང་སངས་རྒྱས་སི་ང་ཏང་གོ་འཕང་རིན་པོ་ཆེ་ཐོབ་ཅེས་ཅན་ནི་རྒྱུའི་ནང་ནས་ཡང་དེ་ནི་རྒྱུ་མ་རྩ་ཆེ་ཤོས་ནུས་པ་ཆེ་ཤོས། འོ་ད་དེ་ནི་ང་ཏང་བྱིན་རླབས་ཆེ་ཤོས། དེ་མ་ཚད་པའི་དེ་ནི་ང་ཏང་བདེན་པའི་རང་མ་ནས་ཡོད་ན་དེ་ན་བའི་རང་ཁོ་རེ་དེ་ནི་ང་ཏང་བདེན་པ་རང་མ་ནས་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་རིན་པོ་ཆེ་ཐོབ་ཅེས་ཅན་ལ་དེ་ནི་ཁོའི་ལས་མ་རྒྱལ་ལ་ཞིག་ཅོ་ཐུབ་ཅེས་ཅན་ནི་དེའི་སྙིང་པོ་དེ་ནི་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ཁྱབ་སེ་ཡོད་ཀྱང་ཟེར་ཏེ་གསུང་བ་མཛད་དེ་འདུག། ད་དེ་ན་གཙོ་བོ་དེ་ནི་མདོ་མྱ་ངན་ལས་འདས་པ་ཆུང་ངུ་ལས་ཀྱང་མྱང་འདས་ཆུང་ངུའི་མདོའི་ནང་ཁྱེད་ལྟ་ན། སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ནི་དེ་བཞིན་གཤེགས་པའི་སྙིང་པོ་ཅན་ཡིན་ནོ་ཞེས་དང་། འོ་སེམས་ཅན་ཚང་མ་སངས་རྒྱས་སི་རང་བཞིན་ཅན། སངས་རྒྱས་སི་དེ་ནི་རྒྱུ་བདེ་བར་གཤེགས་པའི་སྙིང་པོའི་རང་བཞིན་ཅན་ཡིན་ནོ། ཞེས་དང་མདོ་སྡེ་མྱ་ངན་ལས་འདས་པ་ཆེན་པོ་ལས་ཀྱང་མདོ་སྡེ་མྱ་ངན་ལས་འདས་པ་ཆེན་པོ་ནི་ནང་དཔེར་ན་འོ་མ་ལ་མར་གྱིས་ཁྱབ་པར་གནས་སོ། དེ་བཞིན་དུ་དེ་བཞིན་གཤེགས་པའི་སྙིང་པོས་ཀྱང་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་ཁྱབ་པར་གནས་སོ། འོ་ད་ཅི་གསུང་བ་མཛད་དེ་ནོ་ཞུ་ན། དེ་ནི་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ལ་དེ་ནི་རིགས་ཁམས་བདེ་བར་གཤེགས་པའི་སྙིང་པོ་ཁྱབ་སེ་ཡོད་ཀྱག། ག་བོ་དཔེར་བླངས་ན་དེ་ནི་ང་ཏང་འོ་མ་མར་རེ་ཁྱབ་སེ་ཡོད་ཁན་ཙོགས་ཟེར་ནོ། འོ་དེ་ན་གཙོ་བོ་དེ་ནི་སེམས་ཅན་ཚང་མ་བདེ་གཤེགས་སྙིང་པོ་ཁོ་རང་ཚང་མ་ལ་རང་བཞིན་ནི་ཁོ་རང་ཡོད་དེ་ཡོད་ཁན་ཅིག་ཡིན་ནོ་ཟེར་ཏེ་གསུང་བ་མཛད་དེ་འདུག། ཞེས་དང་མདོ་སྡེ་རྒྱན་ལས། ད་མདོ་སྡེ་རྒྱན་ནི་ནང་ང་དེ་ནི་དེ་བཞིན་ཉིད་ནི་ཐམས་ཅད་ལ། ཁྱད་པར་མེད་ཀྱང་དག་གྱུར་པ། དེ་བཞིན་གཤེགས་ཉིད་དེ་ཡི་ཕྱིར། འགྲོ་ཀུན་དེ་ཡི་སྙིང་པོ་ཅན། ཞེས་གསུངས་སོ། ད་གསུངས་པ་ས་ནི། དེ་ནི་ཀ་ཟུག་ང་ཏང་ངི་མདོ་སྡེ་རྒྱན་ནི་ནང་ང་། ད་དེ་བཞིན་ཉིད་ནི་ཐམས་ཅད་ལ་ཟེར་ཏེ་གསུང་བ་མཛད་ད་ན་མཉམ་པོ། ད་དེ་བཞིན་ཉིད་ཞུ་མཁན་པོ་དེ་ནི་ཆོས་ཀྱི་དབྱིངས་རང་བཞིན་ནི་རྣམ་པར་དག་པའི་ཆོས་ཉིད་ཞུ་ནའང་རང་བཞིན་ཞུ་ནའང་དེའི་ངོ་བོ་ཞུ་ནའང་ད་དེ་བོ་ཁོ་རང་གི་སྟེང་ན་དེ་བཞིན་ཉིད་ཟེར་ཏེ་གོ་དགོས་ས་ཀྱང་ཧ་ལ་ལས། ད་དེ་ཙོགས་སེ་ཡུལ་ཆོས་དབྱིངས་ཀྱི་རང་བཞིན་པོ་དེ་ནི་ང་དང་ད་དུས་གསུམ་མའི་ཆོས་ཅན། དུས་གསུམ་མའི་འཁོར་འདས་སི་དེ་ནི་ང་དང་ཆོས་ཐམས་ཅད་ཅོ་ནོག་ད་དེ་བཞིན་ཉིད་ནི་ཐམས་ཅད་ལ་ཁྱད་པར་མེད་ཀྱང་ཞུ་ན་མཉམ་པོ་དེ་ཚང་མ་ལ་དེ་ནི་ང་དང་ཏན་ཏན་ཁོའི་རང་བཞིན། འོ་ད་དེ་བོ་ལ་དེ་ནི་ང་དང་ཁྱད་པར་ཡོད་ཀྱག་ཞུ་ན་ཁྱད་པར་མ་ནེ་ཙ་པིག་ཞིག་ཡང་མ་ནེ་ཅང་གང་མེད་དེ་ནོག་ད་ཅི་ཁྱད་པར་ཡོད་ཀྱག་ཞུ་ན་ད་ང་ལ་ཞུ་མཁན་ཙོགས་དེ་ནི་ང་དང་དྲི་མ་མ་དག་མཁན་པའི་ཞག་སེ་འཁོར་བ་ནང་དེ་ནི་ང་དང་ལམ་དེ་ནི་ང་དང་དེ་ལམ་མ་འཇུག་སྟེ་ དེ་དྲི་མ་བོ་དེ་ནི་ང་དང་དག་པར་འགྱུར་བ་ན་དེ་ནི་མྱང་འདས་ཞུ་མཁན་ནི་སྤེ་ར་ཞིག་ཡིན་ནོག་མ་ནེ་ཡང་ང་དང་རང་བཞིན་ལ་བསམ་བློ་བཏང་ན་དེ་ནི་འཁོར་འདས་ངོ་བོ་དབྱེར་མེད་ཡིན་གསུང་བ་མཛད་མཁན་ནང་བཞིན་ཀྱག་དེ་སོང་པ་སང་། ད་ཁྱད་པར་ཡིན་ན་ཟུག་གི་ཅང་གང་མེད་དེ་ནོག་པ། ཡིན་ན་ཡང་དེ་ནི་དྲི་མ་མ་དག་པའི་གནས་སྐབས་ན་འཁོར་བ་དང་དག་པའི་གནས་སྐབས་ན་དེ་ནི་མྱ་ངན་ལས་འདས་པ་གསུངས་སོ། ད་འོ་དེ་ཟུག་ཡིན་པ་སང་དག་པར་གྱུར་ན། ད་དེ་ཙོགས་སེ་ལམ་མི་སྒྲིབ་པ་བོ་དེ་ནི་ང་དང་ལམ་ཉམས་སུ་ལེན་ཏེ་དག་པ་ནང་དེ་ལ་དེ་ནི་ཅི་ཐོབ་པ་ན་ཞུ་ན་མྱ་ངན་ལས་འདས་པ་མཐར་ཐུག་དེ་བཞིན་གཤེགས་པ་ཟེར་མཁན་པོ་ད་དེ་བོ་ད་ང་དང་ཐོབ་ཅེས་ཡོད་དེ་ནོག་འོ་དེ་ཙོགས་སེ་དེ་ནི་ང་དང་ཐོབ་ཅེས་ཡོད་མཁན་པོའང་ཁོ་རང་གོ་མ་ནེ་ང་དང་རང་བཞིན་ལ་ཡོད་མཁན་པོ་གསལ་པོ་ སོང་སྟེ་དེ་ནི་དེ་བོ་ང་དང་དེ་བོ་ལ་གསལ་པོ་ཆ་མ་བཅུག་པ་སྒྲིབ་སྟེ་ཡོད་མཁན་ནི་སྒྲིབ་པ་བོ་མེད་མཁན་ཅོས་ཏེ་དེ་ནི་ཁོ་རང་གསལ་པོ་སོང་བཏང་མཁན་ཅིག་ཡིན་ནོག་མ་ནེ། རང་བཞིན་ལ་གསལ་པོ་མ་ནེ་མེད་མཁན་ཅིག་དེ་ནི་ཀ་བོ་ང་དང་རང་བཞིན་ལ་གསལ་པོ་ཅོས་བཏང་ཅེས་ཅན་ཅིག་གི་ཁ་ནེ་གསལ་པོ་སོང་མཁན་ཅིག་ཡིན་ནོག་ཞུ་ན་དེ་ཟུག་ཞིག་མ་ནེ་མེན་ཀྱག་སོང་པ་སང་། དེ་བཞིན་གཤེགས་ཉིད་དེ་ཡི་ཕྱིར་ཁོ་རང་ཀ་བོ་མྱ་ངན་ལས་འདས་པའི་མཐར་ཐུག་གི་དེ་བཞིན་གཤེགས་པ་ཟེར་མཁན་པོ་དེ་ནི་ང་དང་ད་གོ་མ་ནེ་ཁོ་རང་རང་བཞིན་ལ་ཡོད་མཁན་པའི་ཞག་སྟེ། རང་བཞིན་ལ་རྣམ་པར་དག་པ་ཡིན་ནོག་དེ་ཡིན་མཁན་པའི་ཞག་སྟེ་འགྲོ་ཀུན་དེ་ཡི་སྙིང་པོ་ཅན་ཟེར་ད་ཁམས་གསུམ་མའི་སེམས་ཅན་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ཁྱེད་དེ་ན་བདེ་གཤེགས་སྙིང་པོའི་རང་བཞིན་ཅན་ཡིན་ནོག་ཟེར་ད་ སེམས་ཅན་ཚང་མ་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་སི་རང་བཞིན་ཅན་ཡིན་ནོག་ཞེས་གསུངས་སོ། ད་དེ་སོང་པ་སང་། འོ་ད་དེ་ཚགས་པ་དེ་ནི་ང་དང་གཙོ་བོ། ད། ད་དེ་ཚགས་པ་དེ་ནི་ཁ་ཟུག་ང་དང་ལུང་གི་སྒྲུབ་ཚུལ་བོ། འོ་ད་དེ་ཚགས་པ་ཡིན་ནོག་ཅུ། འོ་དེ་སོང་པ་སང་། ད་དེ་ནི་ང་དང་ལུང་ནང་རིགས་པ་གཉིས་ཐོགས་པའི་ཁ་ནེ་སྒྲུབ་མཁན་ནི་ཞག་སྟེ་ད་ལུང་གི་སྒྲུབ་ཚུལ་བོ་དེ་ཟུག་གི་མདོ་སྡེ་རྒྱན་ནི་ནང་གསུངས་ཡོད་མཁན་ནང་གཅིག་དེ་ན་གཙོ་བོ་དེ་ནི་ང་དང་མདོ་སྡེ་མྱང་འདས་ཆེན་པོའི་ནང་གསུངས་ཡོད་མཁན་ནང་གཉིས། དེ་ན་གཙོ་བོ་མདོ་མྱང་འདས་ཆུང་ངུའི་ནང་གསུངས་ཡོད་མཁན་ནང་གསུམ། འོ་དེ་ན་གཙོ་བོ་དེ་ནི་ཏིང་ངེ་འཛིན་རྒྱལ་པོའི་མདོའི་ནང་དེ་ཟུག་མ་མང་པོ་གསུངས་ས་འདུག་སོང་པ་སང་འི་ཚང་མའི་ཁ་ནེ་འོ་ད་ཅི་སྒྲུབ་པ་ཀྱག་ཞུ་ན་སྒྲུབ་བྱ་གཙོ་བོ་འོ་ད་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ལ་དེ་ནི་རིགས་ཁམས་བདེ་བར་གཤེགས་པའི་སྙིང་པོ་ཡོད་དེ་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཏེ་ཡོད་མཁན་པོ་སྒྲུབ་པ་མཛད་ཀྱག་ སོང་པ་ཅི་ཡ་ཞུ་ན་ང་དང་རང་ཚང་མ་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ཅི་ཕི་མི་ཐོབ། སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཅེས་ཅན་ནི་རྒྱུ་ཡོད་དེ་ནོག་དེ་རྒྱུ་ཡོད་མཁན་པོའང་ཁྱེད་དེ་ན་དེ་ནི་ཁ་ཟུག་ང་དང་འུ་ཚོ་ག་ད་སངས་རྒྱས་སི་དེ་ནི་མདོ་མ་མང་པོའི་ནང་གུ་བ་བསྟན་བཅོས་མ་མང་པོ་ནི་ནང་དེ་ཟུག་གསུང་བ་མཛད་དེ་འདུག་དེ་ཡིན་མཁན་པའི་ཞག་སྟེ་ང་དང་རང་ཚང་མ་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཅེས་ལ་ བདེན་པའི་ང་དང་སྤོབས་པ་ཡོང་དགོས་ཤེས་ཅན་ཅིག་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཏེ་ད་འོ་ད་དེ་འུ་གསུང་བ་མཛད་དེ་ཀྱག་འོ་དེ་སོང་པ་སང་ད་དེ་རིང་དེ་ཙམ་ཞིག་གསན་པར་ཞུ། བསོད་ནམས་འདི་ཡིས་ཐམས་ཅད་གཟིགས་པ་ཉིད། ཐོབ་ནས་ཉེས་པའི་དགྲ་རྣམས་ཕམ་བྱས་ཏེ། སྐྱེ་རྒ་ན་འཆིའི་རྦ་ཀློང་འཁྲུགས་པ་ཡི། སྲིད་པའི་མཚོ་ལས་འགྲོ་བ་སྒྲོལ་བར་ཤོག།